Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 24, 4 months, 2025. De, mijalo de first-o na·simangna 67 kal·amo. Second-o de 10 kal·a. Second-o de namen success ong·ja. First-o de na·simangna ending namen success ong·amo. De, da·ode, da·alni house aro ending-rangko ra·bagen, na·simang kal·e nina gita man·genmo. Gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molengamo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko na·simangna on·atgen. Da·alni house de, da·alni house de ian na·simangna 6-ko man·amo. 6-ko man·a. 7-ko man·a. Ending de na·simangna 8-ko man·a. 9-ko man·amo. Da·ode na·simang je mandean da·alni bako house ra·na sikenga, na·simang uniko 6 ming 7-ko ra·na man·gen second-o mo. Second-o. Aro je mandean second-ni ending-ko ra·na ska, je biapo second man·a, na·simang 8 ming 9-ko ra·na gita man·genmo. Badiaba biapo de na·simangna second de pale on·jamo. Indiba na·simang je biapo second man·a, uamangna na·simangna tariatenga. Second-oba na·simangna ian chide na·simangna mijal mangmangsan success ong·jaengamo. De, da·ode na·simangna angni isapni gita uniko na·simangna tariatgen. Uni de je mandean na·simang tarie kal·na ska, 67, 76 dake kal·bo. Aro 89, 98, 78, 87, 69, 96, 68, 86, 79, 97 dake kal·na gita man·genmo. Iano na·simangna mingchigni guti ong·katgen, uniko na·simang tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·simang second ra·na je biapo man·a, second ra·na gita man·aigen. Second-na anga namen na·simangna salantian video-ko tariatenga. Je mandean second ra·na kusi ong·a, na·simang ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode da·alni second number-ko anga na·simangna first-o ian house aro ending uniko tarie kal·na gita tariataha, na·simang uniko tarie kal·aibojok. Da·o anga na·simangna gnigipao de pial number-ko mingbongo select ka·bengamo. Ian pial number de na·simangna mingbongo anga select ka·e on·jringenga. Na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ian pial number-ni de na·simang namnikode anga all pial ra·na nanggija gita select ka·benga. Uni de na·simangna 77, 66, 55, 22, 44, 44 mo. 44. Ia mingbongko ra·na gita man·aigen pial number-o na·simang. Uniko de na·simangna anga 66-ko on·atengamo. Aro ia 55-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·ode, da·alni pial number-ko de na·simang all pial ra·na nangjawanima, anga na·simangna mingbongo select ka·e ra·baha. Haida basakobade jokaia angni on·ataonibamo. Da·ode na·simangna direct number-ko on·askanok. Da·alni direct number de 4 house diniko select ka·bamo. 47, 46, 45, 42, 41. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, uniko de ia 41-ko on·atenga. Ia 47-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·ode, da·alni second-ni direct number de iarangan, da·o anga na·simangna bon·kame hit number-ko ra·bengamo. Da·alni hit number de ian 57, 57, 56, 51, 52, 54. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, uniko de ia 56-ko on·atenga. Aro ia 54-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode je biapo second man·a, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·genmo. Da·alni video de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.